Smahu da, smahu. Smahu hang. O, naqih ta tquci brah rudan hang. Naqih, madan namu uri ga, naqih bi hnuan mu, saya tnsuway namu. Naqih ki uri o. Asi ka shugan namu ki uri da. Asi shugan uda. Sa muway cimu, muway sinaw sa. Gaya sbiyaw ga. O. Nduwa bi, paru bi gaya dha ka rudan ta sbiyaw. Sayang laqi sayang do uka regi kida. Ana hmadan dha do sntu sulay. Uka regi dha laqi sndun saan ku bi duma yaku. Laqi isay kida. Naqah quwaq dha msa laqi sayang. Ana manu kari pehung dha de. Iyiq. Ini nah mcih nuri laqi snaga. Ini nah mcih tquci brah uri. Han. So sugan so mbahang so yami han pnaku inago ni, kndaku brayaw. So rngaw so suni o niqan so, sugan dha mi han. Nihong ga, sugan dha seciq. Wada inu duma? Wada Inago mi, wada namu huji, wada Karengko duma. O, Truwan na. Ni wada uda duma sa niya hini ga, niya mkla kida. O, wada uda duma sa, seejiq hini ga. O, seejiq hini wada uda duma da? Wada uda duma sa. O, uda hiya o, kari dha ni ktna hangnang ta mi. Hnu ka ini pntna da, hacung ta ka ini pntna da. Hacung ta ga? Kmbrbin ka dhiya uri hmi kari dha. Kmbrbin. So ita wa? So ita ni o putuh ki hmi. Wana kari niyah Truwan na haw, ini pntna haw. Ke mga dhiya o, ay, sahmi dhiya. Musa namu inu dha, saya na uri kari nami, musa namu inu, o, sa nami ka yami. Dhiya do, kingal na kari dha ki duri. Niqan sa Karengko sa, tna hari sa kari ndah Truwan na siya. O. Kiya wada Karengko sbiyaw sa. O, niqan sa. O. Ni sklai ga inu hang? Kiya ka tna kari ta ciya, kika niyah Karengko. Kiya ka mngaw bi ita kdhmin tna, sa musa ta Karengko do, tna bi kari ta ita, niya hmi Truku daya o yami ga. Saya. Asi sai ke mngaw. O. Musa ta miyo Karengko, muda ta alang dha duma hmi haw. Tna bi kari ta. Niqan ke sa bi kari Truwan uri sa, ni mklai ke alang dha kiya. Mklai dha hang. Baru hari uri, nika kbharo, nika baru hari, so Karengko ga, niqan. Yana niqan mi, ni ta kla balay kita da. Ni hbaraw balay hiya, ciway. Uxe ka hbaraw bi sa wada quri Karengko sbiyaw ga. Kiya ka rngagan dha do, niyah namu smilaq bugan sari hini saka niyah Truwan da. Niyah smilaq bugan sari so Karengko sa. Imi na do niyah namu hmilic. Seejiq saya bugan sari saka dhiya do sari di sa. Kami sari ka bugan na atas. Milaq siya. Milaq wada cun hiki sa. Imi niya do ga hnu kida mangal seejiq niya wada kuy kida hang. Saya kiya dhmi. Kika imi niya da. So nini bitaq sayang so 90 say ka hngkawas su ga. So shuya su so kmalu hiya ta kiya musa 90 say, sluhay nami. Muya. Ya, so yami ga sluhay nami isu so shuya ta kiya musa bbiyax hiya ta. So bitaq 90 say ya. Nduwa balay malu ka ciway ha, mbiyax ta bi kana ki ha, bitaq ku balay say minas ku balay nanaq 10 sai do ka mowit bi ka hiyi mu da, ini ku kbiyax da bitaq sayang. Mi, nduwa ka mnarux tgaw ku bi kaita uri yaku. Ini hari sa knarux ka hiyi mu, tgaw ku si kaita ga. Nkaita mu kani, ndaha kndang kingan kani mi. Mancang uri tay mi. Bukuy uri nkaita mu ni. Hginuk ni. Mi kika saan kika hnu sincang kan duri. Ici kida ni. Mpiya ku da kaita, nriyo ku da. Riyo da wa. So niyo malu hisu bubu. Ga ku bi ka kaita mi ini, dung ku ini hari ka sa knarux hi ga, mi tu hari sa kaita ga yaku, kiya, kiya narux mu. Ya sini hmut mkan uri han. Ini ku hari mkan uri hmi. Uka na kbrahan ka uqun ni, iya naqah ka kiya kiya sa ka ising do ini uqi da hmi. Ndaka na ka ising do ne mi. Nduwa ka kambu, nhari ku misa pbetaq kiya. Nhari ku misa pbetaq hori demi necu ka, do ka necu ku uri. Nhari ku misa pbetaq hori do ni bi malu kiya. Asi ku ta cih nhari pbetaq de, han ku daha mangan. Tktong da so niyo malu hisu bubu. Duma rudan ha miyah musa kaita de ga. Naqah ha, motomoto naqah da hi da ha. Nduwa bi kaita duma o tudun daha mliwang demi ini dhuq ni, ini saneng do meydang da o. Nduwa sai ki duma, nduwa bi tga bi kaita ka yaku. Malu hisu. Naqah bi, naqah nduwa musa ki uri da rudan na haw. Nkahi qta laqi. Sqahi rudan da hni. Ini ku kbiyax uri da. Ini ku na qpah uri da. Msangay kida 90 sai. Siyaq da ini ku qpah. Nda ku na qaqay da. Samu kaita ni. Muya uri ka 退化, 退化, sa ka ising da, sa ka aska qdnguk kaita kida haw. Ngat brahan ka mnga ka ising hmi ga sa kida qaqay su ga miyo pang khara itin yo kaita da. Sa da iya da hanga da pila uri ising ga. Ndo ake so rudan da miyang rudan da daga. Kndadax ku balay 67 sai da ke ka miyah kana ka narux mu da. Tbiyax su suxan wakay hanu tbiyax sami. Wakay ku haw, ini ku bi knarux haw yaku ge. Anak balay laqi mu ni, mbaka mar sapah mu cmqpahan. Uka ka mangan hami. Ini tuhuy yaku ka payi mu uri. Murux nami nanak. Ya, mhuma namu manu kiya suxan? Mhuma nami masu mi bunga hami. Wana daha ni? Hmuma nami masu mi bunga mi coeho bi do. Hmuma mi akamame da mi sqmu da haw. Ke ka samari kida mi sqmu mi akamame. Akamame ya. Sapah bukuy uka rulu uri mi thiyaq bi uri o. Ana naq khaya do riqan bi mapa da haw. Malu ka quri Huji ga dalih niqan. Dhuq Onseng do niqan cikih rulu kida yamu ga. Yami o tetu musa Oiwake ka yami. Papa Nanto basu. Tajing o. Kiya hami suxan asi ka mriqan qmpah suxan ki niqan uqun taing. Kiya knriqan qmpah sbiyaw hami, dhiyaq bi ka qmpahan uri saan ge misa hmuma masu mi hmuma bunga ye. Malu hari kuki ki hami suxan, uxay sa naqah kuki kida sayang. Tmrinas nami Braya go musa nami qmpah ga. Thiyaq ku. Nasa nami ka nniq alang namu hiya o. Musa nami qmpah quri goi na. O piya nu kida musa namu ksa toq hiya? Iya ma ana mksa go iko siyaw si sngari mi mksa. Mapa uqun uri hang? Mapa nami bunga miyah nami do 3 ji do miyah nami da. Dhuq do hqo biyan da, dhiyaq hmi negu hari mudan sangay. Ini sa dalih Braya sbiyaw, dalih khmi musa namu qmpah quri sipah yo, dalih Braya ga hikiya. Nasa nami ka Braya ga musa namu qmpah. Dhiyaq balay. Dhiyaq balay. Kiya ka mbahang ku naq kaya ku do. Niq Brayaw hini sbiyaw o, wada huji gani. Sejiq niq Brayaw hini o san. Duma so niq Brayaw mi niq Sadu duma ka hini sa wada Inago si. Hmuya mpssugun. Naqah ka qtanux hmi, hmut si psasu psasu. Nduwa naqah bi musa quri inu ka ni hini spini, quri tuma baike. Naqah bi musa hi sa rudan nami sa ini sruwa sa iyux usa mingi samat lmiqu siga. Kiki sa sklaan dha hini rudan nami. Lngu dha hlun ka alang hini sa ini sruwa sa rudan nami sa. Iya, iyux kan samat. Kika uqun dha bi uri samat haw. Sayang do ini dha kdmci mkan dha haw. Ni sa sbiyaw da. Sayang do mlamu bi niqan sa uqun ta do malu kida. Malu ka malu. Ni kasi mlamu ka narux ta uri da haw. Kan ta ya bi noyaku uri de ni la. Ke. Ke hmi. Noyaku da hmi sayang. Musa ta qmpahan, musa misa kntu sama hana mbuan noyaku Kmukan ke se qmpahan, musa kntu sa sama uqun do ya bi ke uri de. Noyaku ni. Ini klai hmi. Kmukan, egu Kmukan de miyah ksuk nu hini. Kmbarux han, kmbarux. Ya, kmbarux. Abi gunduma dega dega dha. Bubu, nasi so hici dega, niqan manu ka kari so, kari su so mdudu so yami so nini. Hmuya. So mdudu yami ga, so kari ga. Sa kari ga. So mdudun yami so ni wakay ya, ya niqan kari su. So laqi namu uri ga. Sayang wakay dga. Nduwa ka sraw nami bale wakay sayang haw, nduwa ka mnda nami sbiyaw uri han. Sa wakay sayang do, ddugun nami bale sa kbiyax qmpah, ini namu kbiyax qmpah do, ladun namu manu ka laqi namu, sa dmudu nami qmpah sa wakay mono ga. Mbiyax namu naq qmpah uri o, niqan nanaq daysang namu uri mi, ini namu naq kbiyax qmpah do, uka ka daysang namu da, mhuya namu da. Wana naq sinaw do uka miyah na da, galu ka laqi namu. Kiya ku sdudug bale sa wakay laqi hini ga. Mbsrux namu uri do, pngat ana manu ka daysang namu, pngat ana manu sapah namu uri da. Uxay namu tbleyaq mkan uri da yamu, ini namu kbiyax qmpah. Kiya yaku ni kiya da laqi. Sngaw mu bale ya. Iyux ku sa saw ki ka qpah laqi mi iyux ku sa ini kbsrux sa ga. Niqan ka saw ckaw ta sapah uri o, ini ta naq qpah do uka bi ana manu da hmi. Asi ta naq wana naq qmita do uka miyah na uri da. Kiya wakay sayang asi ka mbiyax nanaq qmpah mi niqan nanaq daysang dha. Saw kiya sayang. Angay nami quyu sa wakay ga. Nda nami naq sbiyaw kiya mi uri ha rudan do, ini nami naq kbiyax uri da. Baka nanaq uri da. Kiya, so nini so rngagan su, so mdudun so wakay kari ni ga. Nasi pyasun ta do, cwete mos kita kiya. Dkiru ka puyas laqi hmi. Psaan ta uyas sa, uyas ta ga? Manu? So uyas suni ga? Hmuya. Nasi so pyasun ta so psaan ta mdudun so kari ni da ga, cwete muyas ta kiya. Puyas, puyas bi na suni. Ini ku puyas dmudu laqi ki de ku. So sayang ga, nasi su Isu ku naq dmudu yamu pqaras yamu kiya wa sayang ga. Okay, nasi so psaan su uyas da ga? Ya uri pqbahang haw, kiya dha qbahangun uri, uri sudan. Qbahangun dha. So, terebi ni hami hang. So nami penu, so nami smalu ni, psaan nami terebi. Kiya qmita ka laqi su da. Pdaun namu terebi diya. Pdaun nami terebi ni. Diki su pyasun uri, asu mdudun, mdugan. Dudugun ta pqpah, dudugun ta pqpah, pkbiyax sa wakay mono dga, wakay mono. Kiya, kiya. Kiya niqan uyas na. Uka kiya uyas na ga. Ku puyas kiya nini. Ku puyas bi no. Ini ku ppuyas kiya ni. Uka kiya? Ini ku puyas. So suni so sndamas kiya? Uyas kiya?